Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Боечьяслы отсӧг. Вот так вот он работает, как подложка, чтобы сидеть комфортно, тепло, не мокнуть. «Максиход» ательеысь киподтуя аньяс вурӧны солдатъяслы плащ да эмбур улӧ мешӧкъяс. Бур лыдпасъяс. Вӧліс «Агростартап», предложитісны мый карны, участвуйтны. Вот, ми башті, ну, пробуйтлам сэсся, кыдз мый получитчас. Видз-му юкӧнын содӧны ӧдъяс торъя пуктас быдтӧмын, нянь пӧжалӧм да йӧв вӧчӧмын. Сьӧлӧмӧн пыр томӧсь. Сьӧлӧмлы зэв лӧсьыд, зэв кыпыд. Йӧзыслы окота мыйкӧ сетыштны. Сыктывкарын муніс республикаса ветеранъяслӧн ыджыд концерт. Удора районысь ефрейтор Александр Александрович Власенковлы, коді погибнитіс Украинаын котыртӧм спецоперация дырйи, вичмис Россияса Герой ним кувмысти. Республикаса юралысь Владимир Уйба сетіс геройлысь кодзув разведчик-снайперлӧн пӧчлы. Сентябрь мӧд лунӧ Власенковлӧн штурмовӧй бригада тышкасис националистъяскӧд. Ӧти здукӧ вӧрӧг кӧсйис сетчыны пленӧ, сӧмын миян солдатъяслӧн матыстчӧм бӧрын пондіс лыйсьыны. Оказавшись на линии огня, ефрейтор Власенков, проявив мужество и героизм, без колебаний ринулся вперёд, закрыв собой идущих за ним товарищей, чем спас их жизни, выиграл время и дал возможность перегруппироваться. Мужество орден тшӧтш кулӧм бӧрас сетісны гвардия ефрейтор Артём Григорьевич Тимушевлы, коді погибнитіс Украинаын тавося мартын. Награда сетісны боечлӧн батьлы. Конечно, утраты ребят безвозвратны, и они останутся болью на всю жизнь. Мы скорбим вместе с вами, но безмерно гордимся подвигом наших героев. Республикаса юралысь юкӧ шог боечьяслӧн матыссаяскӧд. 500 сайӧ плащ да эмбур улӧ мешӧкъяс вӧчисны «Максиход» ательеысь киподтуя аньяс. Октябрь тӧлысянь найӧ дугдывтӧг вурсьӧны, мед дасьтыны миян боечьяслы колана эмбур. Павел Королёвлы кыв. Тайӧ цехын оз лӧньлы, вурсьӧны лун да вой, мед дасьтыны колана мында снаряжение миян боечьяслы. Вот так вот он работает, как подложка, чтобы сидеть комфортно, тепло, не мокнуть. Со тадзи уджалӧ сійӧ, мед позьӧ сійӧ пуксьыны сы вылӧ и куйлыштны, ковмас кӧ. Матрас пыдди лоас, пыр кос лоӧ. Снежана мӧвпыштӧ кутчысьыс содтӧд уджӧ, оз ӧткажитчы вурсьыны и шойччан лунӧ. Быдӧн мастеръяс пиысь гӧгӧрвоӧ кывкутӧмсӧ. Без наших рук, без наших знаний сейчас там нелегко. Миян киястӧг ӧні зэв сьӧкыд. Ми тӧдам, мый быть колӧ миян отсӧг, ми ог кольччӧй бокын. Некод оз мун удж вылысь, ставӧн ӧтвылысь вурсям. Кыдзи эштӧдасны пуксян пӧдушкаяс вурны, босьтчасны дасьтыны вещмешокъяс. Сзади меня идёт раскрой вещмешков. Ӧні заводитам вещмешокъяс дасьтыны. Вурим нин водзын 700-ӧс, а колӧ нӧшта на 300 гӧгӧр. Тайӧ котыр уджалӧ туристъяслы да вӧралысьяслы паськӧм вурӧм туйвизьын. Та вӧсна и регыд кадӧн кутчысисны боечьяслы обмундирование. Став выкройкаыс вӧлі дась нин. Вурсян машинаяс налӧн эм, мый вылын позьӧ уджавны чорыд дӧракӧд. Павел Королёв, Дарья Вологжанина, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал. Ухтаӧ бергӧдчис Донбассӧ ветлысь общественникъяслӧн котыр. Найӧ нуисны миян зонъяслы гуманитарнӧй груз. Воӧм бӧрас юксисны ас видзӧдласӧн аддзӧмторйысь. Паськыдджыка висьталас Татьяна Супряткина. Донецкын ставыс сӧстӧм да мича, уна дзоридз быдмӧ. Кӧть тані быд лун кылӧ лыйсьӧм шы, снарядъяс волӧны дугдывтӧг, но та вылӧ видзӧдтӧг олӧмыс пуӧ. На улицах Донецка, это город-миллионник, то есть пустынно, людей мало. Донецк — тайӧ миллионник кар, но йӧзыс этша, кӧть и лавкаяс уджалӧны, рынокъяс восьсаӧсь. Йӧз ветлӧны удж вылӧ, кӧкъямыс воӧн велалӧмаӧсь став дорӧ. Был поражён, когда увидел Донбасс, донецких людей с коляской в городе. Ме чуйми аддзӧмысь, кор гуляйтӧ мам ичӧт кагакӧд, а орччӧн ыджыдджык кага велосипедӧн гӧллясьӧ. А орчча йӧрын та кадӧ кылӧ взрыв, но оз нин повны таысь, лӧня водзӧ гуляйтӧны. Чуймӧдіс ёна и олысьяслӧн паныдалӧм. Люди этого ждали восемь лет. И, побывав там, мы это увидели своими глазами. Йӧзыс лӧнь олӧмсӧ кӧкъямыс во нин виччысьӧны. Быд балкон вылын ӧшалӧ Россиялӧн флаг. Ухтаса гӧсьтъяс Донецкын олісны куим лун, солдатъяскӧд ӧти казармаын. Унакӧд тӧдмасисны и бара на ёна чуймалісны том йӧзлӧн видзӧдласъясысь. Пять дней круглосуточно они находятся в окопах. Ну, понятно, да, на передовой. Найӧ сутки чӧж нуӧны служба передовӧй вылын. Вит лун чӧж, та бӧрын найӧс вежӧны окопъясын. Миян дырйи служба нуисны 18-20 арӧса зонъяс, а видзӧдан на вылӧ да быттьӧ верстьӧ мужикъяс нин. Уджаліс Донецкын и Константин Фрейман. Сьылысь петкӧдчис солдатъяс водзын некымын концертын. Рад тому, что вот эту самую малость, которую вот я действительно мог сделать для ребят, вот эту просьбу получилось осуществить. Ме зэв рад, мый верми кӧть неуна зонъясӧс ышӧдны, гажӧдны. Найӧ ставныс сэні геройяс. Кодкӧ олӧм чӧжыс мӧвпалӧ петкӧдчыны Кремлёвскӧй дворечын, а менам тайӧ дона концертыс вӧлі нин тайӧ зонъяс водзын. Миян делегация нуис солдатъяслы гуманитарнӧй груз. Эмбур да техника сетісны «Пятнашка» бригадалы. Ребята у нас уже ухтинские были у вас в гостях, Евгений и Виталий. Миян зонъяс ті ордӧ волісны нин, юасисны сэки, мый колӧ: квадрокоптеръяс, тепловизор, дальномеръяс, ставсӧ тайӧс ми вайим. Здесь мало того, что два города представлены, эти города, откуда наш брат. Тіян воин, миян вок Арсений Павлов, сійӧ вӧлі Ылі Войвыв муысь, зэв бур морт, и миян нимкодь аддзысьны тіянкӧд, ті петкӧдланныд пример том йӧзлы. Ухтаысь тайӧ нёльӧд партия нин, и водзӧ на чукӧртӧмыс мунӧ. Сбор происходит, все знают, в нашем офисе здесь, Строителей, 4/3. Миян офисын ставсӧ чукӧртӧны, волӧны уна йӧз, луннас 20-30 мортӧн, ставныс юасьӧны, мый ёнджыка колӧ. Ветеранъяслӧн котыр кутӧ йитӧд боечьяскӧд, и пыр тӧдӧны, мый налы колӧ медъёна. Сійӧс и чукӧртӧны да ыстӧны медводз. Татьяна Супряткина, Виктория Науменко, «Юрган» телеканал, Ухта. Видз-му юкӧнын ӧдъяс бура содӧны. Торйӧн нин град выв пуктас быдтӧмын, нянь пӧжалӧмын да йӧв вӧчӧмын. Матысса вояс вылӧ могыс кутны шедӧдӧм лыдпасъяс. Та йылысь сёрнитісны канму уджтас видлалігӧн депутатъяс да видз-му юкӧн петкӧдлысьяс. Елена Хозяиновалы кыв. Кризискӧд тышкасигӧн видз-му овмӧслы торъя дӧзьӧр, отсӧгыс 400 миллиард. 40 прӧчент вылӧ унджык колян воысь. Техника выльмӧдісны 107 машина вылӧ, сьӧм сетісны и дона кӧйдыс вылӧ. Вӧліс агростартап, предложитісны мыйкарны, участвуйтны. Вот, ми босьті, ну, пробуйтлам сэсся, кыдз мый получитчас. Вот, получитчис, выиграйті грант, весь техника вайӧдісны. Гӧрим, кӧдзим, пуктім, и ставыс бур лоис. Но отсӧг вӧсна Комиын воис бур урожай: картупель, град выв пуктасъяс. По ключевым таким показателям молоко мы даём около 28%. Йӧв ми сетам 28 прӧчент, яй — 36, нянь — 90 прӧчент. Пӧжасьӧны оз сӧмын овмӧсъяс, но и йӧз. Водзӧ вылӧ эм квайт инвестор, и картупель запас эм. 23-ӧд — 25-ӧд вояс вылӧ торъя программа. Зеленечса чипан видзан фабрикалӧн кӧрым вӧчан завод да нёль ферма воссисны таво. Куим во вылӧ эм план. Тайӧ 3000 юр вылӧ картаяс и 700 гектар выль му. В этом году заложено 2,2 миллиарда рублей на данную программу. Миян таво матӧ 2 миллиард тайӧ программа вылӧ. Тайӧ унджык 40 прӧчент вылӧ кольӧм воысь. И 2 сайӧ миллиард локтан во вылӧ пуктӧма. А 23-ӧд воын — 900 миллион. Ставнас мунас видз-му юкӧн сӧвмӧм вылӧ. Но юкӧнӧ колӧ 190 морт уджалысь. Министерство тшӧктӧ содтыны подъёмнӧйяс да корсьны оланінъяс. Во помӧдз 100 морт босьтасны социальнӧй вештӧмъяс. Программаӧ пырӧ 10 ин выльмӧдӧм, федеральнӧй отсӧгыс — 930 миллион шайт. Планируется строительство детского сада на 99 мест в деревне Бакур сельского поселения Сизябск Ижемского района. Министерство дасьтіс 12 татшӧм уджтас. Мӧвпалам стрӧитны Изьваса Бакурын 99 места вылӧ детсад, ва проводъяс колӧ нюжӧдны, куим воӧн лоас оланінысь 74 вештӧм. Шӧйтысь понъяс таво курччасьӧны этшаджык, мытшӧдсӧ венӧны вочасӧн. Таво республика вичмӧдіс содтӧд 40 миллион квайт приют стрӧитӧм вылӧ, нёльӧс дзоньталасны. Контракты на оказание услуг по отлову и содержанию бездомных животных заключены во всех муниципалитетах. Сёрнитчӧмыс эм быд муниципалитеткӧд, Печора, Чилимдін, Кулӧмдін, Койгорт кындзи. Помкаыс — оз тырмыны приютъяс. Бара заводитісны кӧр видзанін да йирсянінъяс дасьтӧм серти удж. Кӧр яй вузалан доныс регионын 320 сюрс шайт тоннаысь. Елена Хозяинова, Ольга Коняева, Виктория Палкина, Олег Юшков, «Юрган» телеканал. Комилы нёль уджтас вылӧ сетасны бюджетысь кредит. Та йылысь сёрнитісны Владимир Уйба Россияса стрӧитчан да коммунальнӧй овмӧс министр Ирек Файзуллинкӧд. Юралысь аттьӧаліс чина мортӧс отсалӧмысь. Сьӧм юкасны Октябрь шӧртуй лӧсьӧдӧм да мукӧд колана уджъяс вылӧ. Юралысь пасйис: тайӧ ыджыд пай республикалӧн экономика сӧвмӧмӧ. Россияса экологическӧй оператор урчитас 2 миллиард 750 миллион шайт Коми Республикаса лӧп-ёг бырӧдан заводъясӧ. Кык комплекс воӧн бырӧдас матӧ 150 тонна ёг. Та йылысь сёрнитісны Россияса экологическӧй операторӧн веськӧдлысь Денис Буцаев да правительствоӧн веськӧдлысьӧс медводдза вежысь Эльмира Ахмеева. Объекты для крупнейших населённых пунктов Коми, Сыктывкара и Ухты, смогут принимать на обработку 150 тысяч тонн в год, на утилизацию 60 тысяч тонн. Их общая стоимость составит 2,91 миллиарда рублей. РЭО может предоставить льготный заём для реализации этих проектов до 95% от их стоимости. Это около 2,75 миллиардов рублей. Средства будут получены от выпуска облигаций. Проекты будут реализованы на основе концессионных соглашений. Дорожная карта по ним подписана. Сыктывкарын кыпӧдасны 830 миллион шайт дон комплекс, Ухтаын 80 миллион шайт. Тайӧ пуктас пай «Экология» нацпроект пӧртӧмӧ, мый серти колясъяс колӧ бырӧдны 100% вылӧ. Ноябрь 8-ӧд лун республикаса ОМОН-лӧн чужан лун. Сыктывкарса «Зырянин» отряд котыртісны 1993-ӧд воын. Уджалысьяс дӧзьӧритӧны пӧрядок, йӧзлысь безопасность да тышкасьӧны терроризм да экстремизмкӧд. Зільӧны спецоперацияясын, нуӧдӧны ас туйвизьын став колана уджъяс. Налы отсалӧны нёль кока уджъёртъяс. Во пансьӧмсянь сотрудникъяс вӧчисны 150-ысь унджык служебно-боевӧй задание. ОМОН-ын унджык уджалысь — тышъясын петкӧдчысь ветеранъяс, кодъяс служитісны тшӧтш и Войвыв Кавказын, а ӧні пырӧдчӧны Украинаын котыртӧм спецоперацияӧ. Комиын чиніс этша нажӧтка семьяяслӧн лыд. Та подулын канму уджтасъяс видлалісны республикаса канму сӧветын. Паськыдджыка висьталам миян сюжетын. Регионса олысьяслӧн коймӧд пайыслы отсасьӧ канму. Тайӧ 80 сикас пособие да вештӧмъяс. Федеральнӧй да республикаса. Сьӧмӧн 14 миллиард шайт. Отсӧгыс вежсьӧ и паськалӧ. Гӧля олысьыс Комиын пыр этшаджык. Для многодетных семей, которые проживают в Воркуте и Инте, введена новая мера поддержки в виде компенсации расходов за провоз личного автомобиля железнодорожным транспортом по маршрутам Воркута — Сосногорск, Инта — Сосногорск и обратно. За компенсацией расходов обратилось 55 семей, которым назначена выплата на общую сумму 2,3 миллиона рублей. Далее, ветеранам боевых действий установлена ежегодно денежная выплата в размере 3000 рублей. Новую выплату получили более 9000 человек. Продлён срок действия регионального семейного капитала по 31 декабря 2024 года. Июль медводдза лунсянь кага чужӧмысь козин. Тшӧтш арталӧма бурдӧдчанінӧдз ветлӧм да медицина отсӧгысь рӧскод пыкӧса нёрпалысь да ньӧбасьысьяслы. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти содтӧма 75 сюрс шайтӧдз оланінӧ биару нюжӧдӧм вылӧ отсӧг. Республика Коми не уменьшает финансирование по этим важным социальным программам. Наоборот, предусмотрена индексация, значит, расходов по этим программам. Поэтому все взятые на себя обязательства Республика Коми и в целом Россия, российское государство, конечно, так сказать, будет выполнять в полном объёме. Кыпӧдӧма Тентюков да Кунибса интернатъяслӧн выль корпусъяс. Тайӧ содтӧд 160 выль места. 95% вылӧ стрӧитӧма федеральнӧй шайтъяс вылӧ. Вынсьӧдӧма и матӧ миллиард вылӧ Луздорын Леткаса интернат паськӧдӧм. Тайӧ нӧшта 200 места. Локтан восянь личӧдъяс вичмасны и войнаса челядьлы. Новые категории граждан в этом году получили право на бесплатное социальное обслуживание на дому. Это категории труженики тыла, это узники, бывшие несовершеннолетние узники концлагерей, это жители, граждане республики, имеющие знак «Житель блокадного Ленинграда», это участники специальной военной операции, получившие ранения. Сёрнитӧны мам-батьтӧм челядьлы оланін стрӧитӧм йылысь. Таво овмӧдісны 241 мортӧс, сетӧма 17 сертификат, ӧтилӧн доныс миллион 800 сюрс шайт. 143 человека имеют неисполненные судебные решения. При этом с начала 22-го года количество указанных судебных решений уже сократилось на 111, то есть на 44%. Вот данную проблематику поднимали и мы неоднократно, и прокуратура обращала внимание. В принципе, вот видно, динамика достаточно положительная, хотя понимаю, что более 1000 детей-сирот, не имеющих жилья, это достаточно серьёзная цифра, на которую надо вместе с депутатами работать. Комиын эм 11 сюрс уджаланін. Кӧть уджтӧмалысьыс кык пӧв этшаджык: колӧны инженер, велӧдысь, бурдӧдысь, водитель, пусьысь, слесарь да сваритчысьяс. Но этшаджык уджаланіныс сиктъясын. Вӧзйӧны профессиональнӧя велӧдчӧм, позьӧ бӧрйыны 130 специальность. Но благодаря тому, что мы получили хороший объём финансирования из федерального бюджета, мы предоставляли весь необходимый объём помощи и поддержки и работникам, и работодателям за счёт республиканского бюджета, совместно работали с Государственной инспекцией по труду, с Министерством экономического развития, и нам удалось вот на сегодняшний день сохранить стабильную ситуацию на рынке труда, и у нас сегодня уровень безработицы составляет 1,3%. Это 5300 человек безработных зарегистрированных. Это очень хороший, позитивный, я считаю, результат. Страна пасьтала вежӧны уджӧн могмӧдан служба. Комиын куим воӧн выльмӧдӧмъяс лоисны Ухта, Воркута, Емдін районын, и выльпӧртӧмъяс эмӧсь нин юркарса службаын. Республикаын заводитіс уджавны ӧтувъя диспетчерскӧй шӧрин тэрыб отсӧг корӧм кузя. Медбӧръян система дорӧ йитчис Воркута. Ӧні республикаын быд олысь 112, 103 либӧ 03 звӧнитігӧн веськалӧ медводз юркарӧ. Тані фельдшер тэрыба юӧртӧ места вылӧ. Наталья Муравьёва стӧчмӧдас. Быд лун сюрс сайӧ звӧнок. Дас фельдшер вочавидзӧны республика пасьталаысь шыӧдчӧмъяс вылӧ. Ӧнісянь колӧ юӧртны оз сӧмын адрес, но и стӧча висьтавны, кутшӧм кар либӧ сиктын олан. По району мы записываем все вызова. Ми гижалам став звӧнокъяс, юӧртам районӧ, кысянь воӧ шыӧдчӧм, а сэні нин шуасны, мый вӧчны пациенткӧд. А карса пациентъясӧс юклам карса поликлиникаясӧд. Ӧтувъя диспетчерскӧй центр — медицина катастроф шӧринлӧн юкӧн. Ӧтувтчӧмыс пансис куим во сайын, кор ӧти борд улӧ йитісны Сыктывкар, Ухта и Сыктывдін районса тэрыб отсӧг. Работа была очень сложно проведена. Лои вӧчӧма сьӧкыд удж, куим во чӧж сійӧ муніс. Артмис ӧні котыртны сутки чӧж йӧзлы отсӧг сетӧм. Весиг медылі муниципалитетъясын. Операторъяс быд здук республикалӧн дзик быд пельӧскӧд йитӧд вылын. Тӧд вылӧ лои босьтӧма и омӧль связь медся ылі грездъяскӧд. Пырӧм содтӧд резервнӧй йитӧд. Готового образца, готового стандарта как бы нет на самом деле. Ӧтувъя стандартыс абу, мед быд регионын ӧткодя удж котыртны. Миян регион ёна торъялӧ мукӧдъясысь аслас кузьтаӧн. Сиктъяс костын уна сё километра ӧткымынлаын. И туйяс кӧнсюрӧ абуӧсь ар-тулысын. Артмис ӧтувтны ӧні санавиация да тэрыб отсӧг. И миянлысь пример ӧні босьтӧны тӧд вылӧ мукӧд регионъяс. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал. Россияса история да традицияяс тӧдӧмын вермасисны Сыктывкарса педагогическӧй колледжын велӧдчысьяс. Росквиз ворсӧм нуӧдісны «Единая Россия» петкӧдлысьяс. Студентъяс юксисны вит команда вылӧ, вит мортӧн быд командаын. Вочавидзисны юалӧмъяс вылӧ. Очень важно, что эта игра объединяет. Зэв тӧдчана, мый тайӧ ворсӧмыс ӧтувтӧ найӧс, коді талун пырӧдчӧ миян ӧтмунӧмӧ. Тайӧ том йӧз, ми эскам, мый водзӧ пырӧдчасны унджыкӧн. Тайӧ и эзысь волонтёръяс, и бать-мам. Росквиз сиӧма Йӧзкостса ӧтувтчӧм лунлы, мунӧ оз ӧти во нин, пырӧдчӧ уна регион. Комиын таво петкӧдчис матӧ 10 муниципалитет. Сыктывкарын «Активное долголетие» уджтас подулын муніс республикаса ветеранъяслӧн ыджыд концерт. Пырӧдчисны 200 мортысь унджык, тайӧ солист, дуэт да котыръяс. Найӧлысь, коді сьӧлӧмын век том, висьталас Анастасия Тюрнина. Ас вӧчӧм пелысь розъяс, фетр да папье-машеысь мичмӧдӧм кокошник да гырысь молля пелысь сикӧтш. Сыктывкарса «Греннис» котырысь быд петкӧдчысь ставсӧ тайӧс вӧчисны асьныс. Мы подтягиваемся. Каждый конкурс — это вообще... Ми пыр кыпӧдчам вылӧ, быд конкурс — тайӧ выль тшупӧд. Ми петкӧдлам кык номер: «Кытшӧн йӧктӧм», «Рябина» да «Роза йӧктӧм». Со сцена вылын Печораысь «Мы деревенские» кыкӧн сьылӧм: Николай Чупров Чилимдінысь, Александр Курочкин Помӧсдінысь. Ӧтлаын найӧ ливкйӧдлӧны матӧ 25 во нин. Сьӧлӧмлы зэв лӧсьыд, зэв кыпыд. Йӧзыслы окота мыйкӧ сетыштны, не только лечитны, а ну и сьӧлӧмӧн да песняӧн отсыштны. И ассьым сьӧлӧмӧс бурмӧдыштны. Талун сцена вылын сӧмын вермысьяс, и збыль енбиалун налӧн оз кус. Муниципальнӧй тшупӧд, а тайӧ республикаса районъясын 17 концерт, мунісны апрельсянь октябрӧдз. Петкӧдчисны нёль тшупӧдын: сьылӧм, инструментъясӧн ворсӧм, йӧктӧм да серпаса лыддьӧмын. У нас есть уже четвертый год. Миян республикаын нёль во нин олӧмӧ пӧртчӧ «Активное долголетие» уджтас. Сылӧн мог — кыпӧдны ру, кыскыны культура да спортӧ йӧзӧс. И ми, ветеранъяслӧн сӧвет, босьтім кывкутӧмӧ. Ӧтчыд кык вонас нуӧдам конкурс, мед ветеран котыръяс йитчасны, мед оласногныс бурмас. И тайӧ котыртысьяслӧн бура артмис. Сценаын да гримёрнӧйясын кыпыдлун, быд ворсысьлӧн шогавтӧм лов. В любом возрасте творчество — это, конечно же... Быдпӧрйӧ творчествоын югзьӧдам олӧм. Бурмӧдӧ дзоньвидзалун. Зэв бур, мый миянӧс республика пасьталаысь чукӧртӧны, йӧз тӧдмасьӧны, ышӧдӧны водзӧ творчество вылӧ ӧта-мӧдсӧ. А тайӧ аньясыс оз нин медводдзаысь вермыны конкурсъясын. «Активное долголетие» регионса программа пырӧ Россияын олӧма йӧзлы 2025 воӧдз отсалан стратегияӧ. А тайӧ конкурсыс — енбиалун олӧмӧ пӧртӧм, традицияяс том войтырлы вуджӧдӧм. Анастасия Тюрнина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. Интаысь квайт морт велӧдчисны Россияса вузъясын «Творческие люди» федеральнӧй проект подулын. Небӧгаинын уджалысьяс босьтісны содтӧд квалификация культура институтъясын. Та кындзи, Интаса шӧр небӧгаин система пырӧдчас «Пушкинскӧй карта» проектӧ. Мы сделали несколько заявок. Небӧгаин лӧсьӧдӧм вылӧ ми сетім некымын заявка. Эг вермӧй ни ӧтчыд. Кутам лача республикаса бюджет вылӧ. Небӧгаин миян ыджыд, 1700 квадратнӧй метра, колӧ ыджыд сумма. Шӧр небӧгаинлы колӧ вӧчны неыджыд ремонт, выльмӧдны эмбур да компьютеръяс. Ставнас Комиын 40 модельнӧй библиотека, во помӧдз восьтасны нӧшта куимӧс. Лӧсьӧдісны 204 культура керка. Мӧд во федеральнӧй сьӧм содас 15% вылӧ. Та йылысь висьталісны «Культура да туризм» канму уджтас видлалігдырйи. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын лымъялыштас да кӧдздӧдлас 9 градусӧдз. Инта да Усинскын усяс уль лым да 3 градус кӧдзыд. Печора да Чилимдінын лымсорӧн зэрас да 2 градус кӧдзыд. Вуктылын усяс ва лым да 0. Ухта да Мылдінын лымсорӧн зэрас, термометръяс вылын 0. Косланын усяс ва лым, кӧдздӧдлас 1 градусӧдз. Кулӧмдін, Абъячой да Сыктывкарын усяс зэрсора лым, термометръяс вылын лоӧ 0. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс. Став бурсӧ тіянлы. Аддзысьлытӧдз.